Edwɛkɛkpɔkɛ ne mɔɔ lumua la yemɔ a le edwɛkɛkpɔkɛ panyinsɛm, kakula ne le panyinsɛm. Ɛse kakula ne le mgbanyinzonle, anzɛɛ kakula ne ɛmbu debie. Edwɛkɛkpɔkɛ ankasa. Nrenyia ne ankasa mua ne, ɔwɔ nieka? Nrenyia ne ankasa, ɔwɔ nieka? Anaa ahenle mɔɔ yɛkpondɛ kɛ ɔtendɛ la, ɔwɔ nieka? Yemɔ yɛfa ankasa ne bɛsie ɛkɛ bɛfa bɛmaa ye. Na Nzema edwɛkɛkpɔkɛ mɔɔ yɛfa yɛmaa yemɔ a le mumua ne. Nrenyia ne mumua ne, ɔwɔ nieka? Nrenyia ne mumua ne, anaa ɔdaye mumua ne, ɔwɔ nieka? Yemɔti ɛnga kɛ ɔdaye ankasa mua ne, ɔwɔ nieka? Kakula ne le ahobrɛase. Mɔɔ yɛlɛ yɛfa yɛmaa ye wɔ Nzema ne, yemɔ a le mɛlɛbɛnwoaze. Ɔle kakula mɛlɛbɛnwoaze. Kpavolɛ ɛhye ha adwenle. Edwɛkɛkpɔkɛ kpalɛ mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ yemɔ a le kpavolɛ ne gyegye adwenle. Menli aholo rale gua ne abo. Aholo ne ɛnle Nzema. Yemɔti yɛbahola yɛaha kɛ menli ngakyile rale gua ne abo. Kɛ wɔ akpɔkɛ ne ɛdeɛ, ɛse Nyamenle adom mete kpɔkɛ. Adom ne ɛnle Nzema. Ɛlolɛ, ɛse Nyamenle ɛlolɛ zo mete kpɔkɛ. Saa awie yɛ nyele bie maa wɔ a, yɛnla ye ase. Da ase ne le awie mɔ aneɛ mɔɔ ɛrawolo Nzema aneɛ ne anu mɔɔ yɛlɛka a. Na Nzema edwɛkɛkpɔkɛ kpalɛ mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ yemɔ a le yɛ mo. Awie yɛ wɔ debie a, ɛyɛ ye mo. Ɛyɛ ye mo. Bie mɔ ka abɛlɛ mɔle, anaa awule mɔle, kyɛkyɛ. Edwɛkɛkpɔkɛ mɔɔ yɛfa yɛmaa yemɔ a le ɛdɔkɛ, yɛlɛ abɛlɛ ɛdɔkɛ, anzɛɛ awule ɛdɔkɛ, anzɛɛ bɛdɛ ɛdɔkɛ. To ɛ bo aze na ɛba ɛkɛdɔ aze, kyɛkyɛ. Se to ɛ rɛle aze. To ɛ rɛle aze. Ɛ bo aze ne ɛnle Nzema edwɛkɛkpɔkɛ kpalɛ. Menli mɔɔ bɛlɛba la, yɛba yɛamaa bɛ akɔaba. Memaa bɛ akɔaba. Se meyɛ bɛ akɔaba. Bɛmaa yɛhɔyɛ bɛ akɔaba. Ɛnga kɛ bɛmaa yɛhɔmaa bɛ akɔaba. Saa yɛka kɛ yɛkenga Baebolo a, Baebolo bɛhyehyɛ nu a. Yemɔti ye kpunli kpole ne mɔ a le mgbakyelɛ. Ɔyɛ a yɛka ɔ ti, ɛse Matthew ɔ ti 10. Na mgbakyelɛ ne le kpalɛ tɛla ɔ ti ne. Yemɔti mgbakyelɛ noko saa yɛka kɛ ɛhyehyɛ nu a, yɛnga kɛ ye nyiyi nu. Ɛse ye ngyehyɛnu. Matthew mgbakyelɛ 10, ye ngyehyɛnu 12. Nzema yɛnlɛ ɛhyenle, yɛlɛ belemgbunli. Yemɔti ɛnga kɛ ɛleka bie amra ɛhyenle rale ɛke, kyɛkyɛ. Sua ne azo belemgbunli ne rale ɛke, yemɔ a le edwɛkɛkpɔkɛ kpalɛ maa Nzema ne a. Ahyemfie ɛnle Nzema. Nzema edwɛkɛkpɔkɛ tagyee ne yemɔ a le belemgbunli sua nu. Akee yɛlɛ kɛkɛba bie mɔɔ ɔyɛ a ɔta ɔfinde nwɔra nu. Bie mɔ ka kɛ kɛndɛba. Kɛndɛba. Edwɛkɛkpɔkɛ kpalɛ mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ yemɔ a le kɛdɛba. Akee edwɛkɛkpɔkɛ ko mɔɔ ɔdaye noko yevinde sukulu ne mɔ anu mɔɔ ɔlɛyɛ ye ɛdeɛ yeavinde azua mɔ azo la yemɔ a le edwɛkɛkpɔkɛ dɔɔnwo. Dɔɔnwo. Menli dɔɔnwo ɛlɛka kɛ bɛse menli ndɔɔnwo rale ɛke, menli ndɔɔnwo rale ɛke. Ɔnle munli, se menli dɔɔnwo rale ɛke. Anzɛɛ ɔvɛlɛle menli dɔɔnwo, ɛnga kɛ ɔvɛlɛle menli ndɔɔnwo. Yemɔti ɛleka mɔɔ yɛbava edwɛkɛ ne yɛava yɛazie ye la. Mekɛ kpalɛ nu noko, yɛyia bieko a, yɛbava bie yɛaboka ye. Yemɔti yɛsɛlɛ bɛ. Bɛmaa yɛnlea ninyɛne kɛmɔ edwɛkɛmgbɔkɛ kɛmɔ ɛhye mɔ boɛ. Amaa yɛaboa na Nzema aneɛ ne anyi. Ɔbɔkɛ kɛkala mɔɔ aneɛ dɔɔnwo dɔɔnwo ɛlɛfinde Nzema maanle ne ɔlua gyima mɔɔ ɛrawolo ɛke ne la ati, yɛannea boɛ a, bɛbava bɛ aneɛ ɛdeɛ bɛava bɛawolo yɛ ɛdeɛ ne la, ɛnee yɛ ɛdeɛ ne ɛlɛminli. Ɔba ye zɛhae a ɔbagyegye. Aneɛ noko yemɔ a ɛkile wɔ deɛ hola. Yemɔti bɛmaa yɛzie ɛkɛ na yɛnlea yɛyɛ ye boɛ. Saa awie ka bie na saa yeanga ye boɛ a, ɔkpondɛ adenle kpalɛ nu, ɔdenrɛ ye ɔmaa yɛ, na yɛ kɔsɔɔti yɛboa yɛmaa Nzema aneɛ ne anyi. Yemɔti mebagyinla Nzema Language Committee ne mɔɔ le Nzema Aneɛ Kuzua amra mɔ agyakɛ anu meayɛ awie biala mɔɔ ɛlɛboa amaa Nzema aneɛ ne anyi la, meayɛ bɛ mo somaa. Meayɛ bɛ mo.